Lah aman Pak Haji ko? Untuak Pak Haji masalah ambo tadi. Oh, ambo batua lo ko mah. Ambo kan ambo ko piliah kini ko. Cewek ambo kan baduo. Ciek rancak, ciek buruak. Tapi itulah. Tapi itu doh. Nampaknyo ndak bisa baduo-duo doh. Sorang-sorang lah, Cabiak lah dulu. Ambo tunggu siko yo. Astagfirullahaladzim. Ado bayangan hitam. Astagfirullahaladzim. Haji boh lah. Lah, ambo tunggu siko yo. Ndak Pak Haji tu? Yo, Pak Haji mah. Haji nyo tu main manong tu nyo. Tak, ganti-ganti lah. Dulu. Dulu lah, dulu. Makasuik kadatangan. Anu, Pak Haji. Awak sadang dakek samo cewek. Iya. Alah anam bulan. Anam bulan. Tapi ndak dapek-dapek doh, Pak Haji. Tolong Pak Haji agak baa solusinyo, Pak Haji, supayo ambo bisa mandapekan cewek. Oh, ndak dapek-dapek cewek tu, ya? Iyo, Pak. Mangaja lah anam bulan. Anam bulan, Pak Haji. Anam bulan. Jadi tipe-tipe cewek tu baa model? Cewek tu, Pak Haji, rancak. Bodi mantap. Awak anak surang tunggal babeleang, bungo desa bintang di kampuang tu. Harato warih banyak, kayo, santiang, rajin, pandai mangaji. Pokoknyo sagalo dinyo, Pak Haji. Cuma ambo dek lah bausaho ko, Pak Haji, tapi indak juo lah dapek-dapek. Anam bulan. Alah, anam bulan. Nah, kecek urang nan pandai-pandai di kampuang tu, cubolah mintak pandapek ka Pak Haji. Cubolah batanyo ka Pak Haji, karano beliau berpengalaman akan hal itu. Ya, ya. Jadi, makonyo ambo datang ka tampek Pak Haji. Kok di ambo itu sajonyo, ya. Kalau ambo kan mamakai prinsip 3B. B nan partamo lah bausaho. Ambo, Pak Haji, bausaho. Alah, Pak Haji. Ha. Kalau bausaho, satiok hari ambo bausaho. Iya. Baa mau mandakekti diri ka inyo, baa mau maambiak hati kaluarganyo, ambo acok lewat-lewat di muko rumahnyo. Satiok hari, Pak Haji. Oh, tu. Jadi bausaho lah, usaho lah, ya, tiok hari, alah pulo, kan? Ha. B kaduo lah. Apo tu? Badoa. Badoa, Pak Haji. Iya. Ambo satiok solat, Pak Haji, badoa supayo ambo dijodohkan samo. Karano nyo rancak bana ko, Pak Haji, ya. Iya. Pipi bak asam sauleh. Iduang kotak-bakotak. Ondeh. Dagu bak awan tagantuang. Deh, pokok sagalo di inyo lah, Pak Haji. Namonyo sia namo? Ah, kalau namonyo Yes Nelly, Pak Haji. Yes Nelly, ya. Yes Nelly, anak surang. Harato warih banyak, kayo, rajin, pandai. Jadi badoa lah ko, ya? Oh, B partamo badoa lah. Nan B kaduo, ya? B partamo pi bausaho tu. Bausaho. Alah. Alah. Ah, badoa. Badoa. Tiok hari, alah. Ah, B katigo lah balakuan. Apo tu, Pak Haji? Bakaco. Kalau mode Yes Nelly tu dak ka dapek ka itu doh. Lah bakaco awak dulu, bakaco wajah awak dulu. Mode itu urang ka dirayu-rayu memang dak dapek. Ah, kini barangkek lah dulu. Itu dah hal-hal mustahil. Mustahil ka dapek tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, ya, Piak. Oi. Halo lah. Ragu ambo banyak, tanyo aja lu. Assalamualaikum, Pak Haji. Waalaikumsalam. Sehat, Pak Haji? Alhamdulillah. Ya, badan gapuak tu sehat. Dari mana tadi? Oh, dari tadi. Dari tadi. Manunggu ambo lamo tadi, Cabiak lamo. Nah, Pak Haji, Pak Haji sidang. Ah, ko masalahnyo ko, Pak Haji. Nan Cabiak kan lah salasai. Nampaknyo barasil untuak yang. Lu tanyo sajo nyo beko. Oh. Ah, iko, masalah. Iko kan ambo punyo cewek duo, Pak Haji, ya. Banyak bana duo. Yo, aleh. Jadi contoh, enak dicium cewek montok. Ayo. Jadi masalah kendalanyo baa kok datang lo kemari? Ah, kendalanyo mode iko, Pak Haji. Ambo ragu kini ko mamiliah nan sia kini ko. Iko ado duo pilihan. Jadi? Nan ciek rancak bana, Pak Haji. Ndak ado lai. Bantuak lansek duku Palembang. Ondeh. Itulah. Amek bana. Mulus. Rancak lah congkek Palembang dah tu. Ah, nan ciek ko rancak juo. Iya. Tapi agak kurang saketek bantuak. Nan rancak ko ndak pandai mangaji doh, Pak Haji. Nan rancak ko ndak pandai mangaji. Pandai mangaji doh. Nah, tu nan kaduo. Nan kaduo ko, nan agak kurang ko, pandai mangaji santiang. Pandai mangaji. Ha, tu. Iya. Jadi, ma nan ka ambo piliah, ragu ambo gitu. Atau ambo tanyo Pak Haji, Pak Haji santiang kan? Soal piliah mamiliah. Ha. Kok di awak, anu, rancak sakaduonyo tu. Pandai mangaji, tapi bantuak kurang. Ha. Ha, jadi baa nan rancak, Pak Haji? Kalau manuruik ambo nan rancak tu lah, yo, ambiak nan kurang nan pandai mangaji tu. Batua. Sabab kalau nyo lah kurang, walaupun bantuaknyo kurang, tapi pandai mangaji, rumah tangga awak beko adem. Awaknyo ajan mangaji. Iyo. Maajak awak ka sarugo. Maajak awak ka sarugo, kan iyo pandai tu, santiang tu. Batua juo tu, Pak Ji. Iyo. Jadi, nan rancak ko baa rancak, Pak Ji? Kalau nan rancak ko, yo? Iyo, Pak Ji. Ah, nan rancak ko, agian ka ambo. Batua, Pak Ji. Itu nan masuak, Pak Ji, tu. Nan rancak bagian ka Pak Ji, itu nan buruak bagian ka ambo. Yo, biar ambo lah mangkok turunnya, nyo. Tak masuak gaya Pak Ji. Eh, nan buruak antah awak, nan rancak tu nyo. Eh, lah kacau Pak Ji. Tema kini ulang tahun. Ulang tahun kalau ndak ado cewek tu sangat membosankan. Cewek ado, pitih ndak ado. Pitih ado, cewek larian kawan. Eh, alah paniang. Aku nio ulang tahun aku tu punyo cewek. Mantap. Bisa manja-manjaan, bisa cerita-ceritaan, bisa berbi-berbian, bisa Power Ranger-Power Rangeran. Tapi ndak ado yang nio di Ipin tu. Ado yang nio, tapi cowok. Jaleh di Ipin lah tobat. Ma taka dulu, lah insaf gitu, Bok. Nang. Kebanyakan urang ulang tahun ko buang-buang pitih, nak. Ado yang ka Paris, ka Eropa, ka Limau Manih, ka Kuranji, ka Pasa Balai, kacau. Ipin di rumah sajo nonton bola. Ipin suko nonton bola yo. Waktu itu yang main apo? Barca lawan Madrid versus Kuranji FC. Samo nenek Pin tu, kalau nonton suko bacakak, rebutan remote. Remote-nyo apo? Remote-nyo Power Ranger. Nyo nonton, tapi remote-nyo ilang, disuruakan nenek. Remote-nyo lah sobok, TV ilang. TV-nyo lah sobok, antene ilang. Antene lah sobok, nenek Pin ilang. Alah ilang, bok remote lah tu. Paniang ah. Kini remote-nyo lah sobok. TV sobok, antene sobok, yes. Mati lampu. Lampunyo lah iduik, bola lah abih. Apo nan ka dinonton lai. Heh, paniang, paniang.